Joshua bung 23. Joshua ih thucahmi. Tikcu a hung rei ih, an kiangkap ih an ral pawl thawn daihnak Bawipa in Israel mi hnenih a pek hnuah Joshua cu a tar zet thlang. Cutikah Israel mi hmuahhmuah, an upa pawl, an hruaitu pawl, thureltu pawl le an bawi pawl thawn a ko ih, “Kei hi ka tar zet thlang. Bawipa nan Pathian in nanmah ih ruangah hi ram ih a rak ummi miphun pawl parah thil a tuahmi cu nan hmu thluh zo. Nanmah lam ṭang in Bawipa nan Pathian in ral a do a si. Ngai uh, kan neh hrih lomi miphun pawl siseh, kan neh zomi nisuahnak lamah Jordan ihsin nitlaknak lamah Mediterranean tifinriat tiang a ummi miphun pawl siseh, nanmah pawl ih nan co dingah ka lo pe zo a si. Bawipa nan Pathian in hi miphun pawl cu nan hmai ihsin a dawi ding ih an tlan vivo ding, cule Bawipa nan Pathian ih a lo tiamkam vekin an ram cu nan luah ding. Curuangah cak zet le fimkhur zet in nung uh. Moses ih pekmi daan cabu sungih a ngan vekin tuah uhla thlun uh. Malte hman vorhlam ah siseh, kehlam ah siseh, pial hlah uh. Nanmah lakih a taang hrihmi hi ram minung pawl thawn cokrawi aw in ṭhit aw hlah uh. An khuazing pawl ih hmin tla sal hlah uh. An hmin in siatcamnak khal tuah hlah uh. An hna khal ṭuan hlah uhla, an hmaiah nan lu khal kun hlah uh. Tuihsun tiang Bawipa nan pawm hnget bangin hmailam khalah pawm hnget ringring uh. Bawipa in a cakmi le a nasa zetmi miphun cu hmailam nan nor vivo tikah a rak dawi ih a lo do theitu zohman an um hrih lo. A lo tiamkam bangtukin nanmah ṭan in Bawipa nan Pathian in a do ruangah nanmah lakih mi pakhat hman in nan ral 1000 nan dawi thei a si. Cuti a si ruangah Bawipa nan Pathian duhdawttu si dingah fimkhur zet in nung uh. Dunglet her tahrat in nan kiangkap ih a um hrihmi miphun pawl hi nan kom ih nan ṭhit awk a si ahcun, Bawipa nan Pathian in hi miphun pawl cu a dawi nawn lo ding ti kha atu ihsin thei cia uh. Nan hrangah khuahrum bangtuk le thang bangtukin ṭihnungza an si pei ih nan zaang vuaknak fung le nan mit sungih hling bangin nan tuar ding. Bawipa nan Pathian in a lo pekmi hi ram ṭha ihsin nan cem thluh lai hlan lo, cuti cun nan tuar ding a si. Kei cu ka thi cing ding. Bawipa nan Pathian in thil ṭha a lo tiamkammi hmuahhmuah cu a zate in tlamtling zet in a kimter thluh zo ti cu nan thinlung zate in nan theih kerker thluhmi a si. A tiamkammi hmuahhmuah cu a kimter thluh zo, pakhatte hman a pelh lo. Bawipa nan Pathian in tuahsuak dingih a lo tiamkammi hmuahhmuah cu a tuah ṭheh zo a si. Sikhalsehla nan tlunih thil ṭha a tuahsuaktu Pathian ih thu nan thlun lo a si ahcun, nan parah thil ṭha lo a thlenter ding. Bawipa nan Pathian in thlun ding tiih thu a lo pekmi thukamnak cu nan thlun lo ih, khuazing dangdang tla nan thlun ih, nan biak sawn a si ahcun, nan parah a thin a heng ding ih, a lo pek ciami hi ram ṭha ah hin milai pakhat hman taang lo ih nan cemral thluh ding a si,” tiah a ti.